Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, эфирын иворъёс. Валэсъёсты кизён йылпумъяськиз. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ 1 процентэз гинэ тысё но пуртэсо культураос кизьымтэ на. Вазь кизён ужъёссы йылаз-пумаз вуттымтэ уйпал ёросъёсын. Ӧнерчиос верамъя, туэ бусыос шаерамы огдыре вуизы ке но, Глазов, Яр, Балезино но эшшо кӧня ке ёросъёс шаермылэн уйпалаз интыяськемзэс шӧдо ик. Но отын но кизён ужъёссы трос кылемын ӧвӧл, матысь нуналъёсы йылпумъямын луозы. 50 сюрс гектар пала муосты кизьыны-мерттыны кулэ шарканъёслы. Та дырлы ёросын ю-тысь но етӥн киземын ини. Кылем арня пумын возёсъёсын картошка мерттон борды басьтӥськизы. Та дырлы оглом 25 процентэз кыкетӥ няньзы мерттэмын. Кызьы азьланьтӥсько ужъёс, вералоз Анастасия Тутаева. Туэ тулыс шулдыр куазеныз шумпоттэ, но уйпал ёросъёс понна бусы ужъёс капчиен уг сётӥсько. Шарканын та дырлы турын но ю-тысь киземынэсь ини ке но, музъем котырын тыршисьёслэн сюлмаськонзы уг кулэсмы. Так, тӥни отын вожгес адске. Со тоже ву отын пуке, уг лу кизьыны. Одӥгез участок. Тӥни со сиплысь бызе, ложокез вань. Отӥ тоже ву бызе, воксё ошмес кадь. Трос сыӵе участокъёс, одӥг бусын. И соин сэрен жалко со участокъёсты. Бӧрысь али время ортчоз ини, сое специально уд ни пыраны кизьыны. Али Шарканысь возёсъёс картошка мерттон борды басьтӥськизы. Пашур-Вишур гуртысь фермер Николай Широбоков будосэз нырысетӥосыз пӧлын мерттыны потӥз. Картошкалы со 100 гектар муоссэ висъя. Нюр интые мерттонтэм вылысь бусыосты пыр-поч чакласа быръёно луэ, шуэ. Картошкалы ведь туж плодородный музъем кулэ. Зерновойёслы можно глинаен но, горчуен но кизьыны, номыр но уз лу. Даже со отын питаниез лучшегес на, засуха дыръя. А картошкалы туж умой бугыртоно, отын гумусный слоез луыны кулэ 15-10, самой ичиез хотя бы. Картошка мерттӥсьёс понна таиз тулыс шуг-секытъёс вайиз, пусъе воргорон. Кылем гужем куазьлэн укылтэмъяськемез хозяйствоос вылын али но шӧдӥське. Мерттоно картошка пӧлын трос сисьмемез шеде. Ми тани куинь ведрае сое тырыськомы сисьмемзэ. Ас понназ кидыслы, ас понназ сэре кӧня ке гинэ сисьмыны дурыз гинэ кутскемын ке, созэ пудоослы яралоз шуса понкомы. Ранний сортъёсыз сисьмемез потэ вал, а поздний сортъёслэн умойгес хранитскизы. Колеттэс процентов 30-ёс, может, сисьмиз. Со ранний сортэз озьы. Вӧзаз ик сӥзьыл вузкаронэн кылдэм югдур. Соку картошка дун но туж зол синиз, табыш поттыны ӧз луы. Али нош эстӥськонлы, удалтытӥсь суретъёслы дунъёс йыло. Та дырлы Широбоковъёслэн хозяйствоазы 60 гектар вылэ картошказы мерттэмын. Арня куспын ужъёс йылаз-пумаз вуыны кулэ. Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын ужтэк кылемъёслэн лыдзы кулэсмиз. Туннэ элькунысь калыкез ужен тӥянъя службаосын 10 сюрс адями учётын сылэ. Ужлы кулэяськисьёс тужгес но ӧжыт кылизы Сьӧлта но Каракулино ёросъёсын. Соин артэ вераны кулэ, калыкез ужен тӥянъя службаын вакансиос но кулэсмизы. Туннэ элькунысь предприятиос но организациос укмыс сюрс ужасьёслы кулэясько. Мийымлэн та вакытэныз ӵошатыса, со шӧдскымон ӧжытгес. Уж сётӥсьёс тужгес но кулэясько рабочийёслы. Ваньмыз ӧвӧлэз, вакансиос пӧлысь бадӟым люкетэз чапак рабочий шуиськись ӧнеръёс луо. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн ёзчиосыз Россиысь Кун Думаысь депутатэн, парламентлэн тӧроезлэн воштӥсеныз Андрей Исаевен пумиськылӥзы. Котырес ӝӧк сьӧрын вераськон вал, вань удмуртъёсты сюлмаськытӥсь ужпумъёсъя пӧрмиз. Кун Думаысь депутатлы кенешчиос трос юанъёс сётъязы, ӵектон куронзэс веразы. Кылсярысь, элькунысь кун кылъёс сярысь законэ воштонъёс пыртон пумысен, удмурт кылъя учебникъёсты поттон сярысь, улосвыл телепрограммаосты спутнике но цифровой вещание поттыны курон шараямын вал. Огкылэ вуизы ӵемгес пумиськылыны но ужпумъёсты валче быдэсъяны. Таӵе пумиськонъёс одно ик луыны кулэ. Мон малпасько, та юанъёс, та пумиськонъёс одно ик радъямын кулэ луыны вань депутатъёсын, кудъёсыз ужало пӧртэм партиосын. Малы ке шуоно, со юанъёс, соос ведь партийноесь гинэ ӧвӧл ведь, со юанъёс, кудъёсыз туннэ нуналлы вань калыкез, кудӥз улэ Удмурт Элькунын, соос сюлмаськыто. Туэ шаерамы куать сюрслэсь трос пиналъёс школазэс йылпумъяло. Ваньзы ик соос огъякун экзаменъёс сётыны кулэ. Нырысетӥез ЕГЭ гожтон нунал 27-тӥ куартолэзь. Соку географияя но литературая экзаменъёс луозы. Кун аттестациез ортчытыны шаерамы 53 инты пусъемын. Туэ но егитъёс мийым мында ик тодметъёсъя асьсэдыз эскерыны мылкыдзэс веразы. Нырысьсэ обществознаниея нимысьтыз нунал юнматэмын 8-тӥ инвожолы. Угось та предметэз котьку трос выпускникъёс быръё. Туэ куинь но ӝыны сюрслэсь уно мурт соя экзамен сётыны мылкыдзэ вераз. Туннэ пионеръёслэн нуналзы. 94 ар талэсь азьвыл, 19-тӥ куартолэзе, комсомол кыкетӥ Россия конференцияз пионер отрядъёс кылдытон сярысь пуктэт кутӥз. Граждан ож бере Россиын сизьым миллионлэсь трос нылпиос анай-атайтэк, улон интытэк кылизы. Сиён-юон но эмъюмъёс тырмымтэен пӧртэм висёнъёс вӧлмыны кутскизы. Нылпиосыз пионер отрядъёсы огазеяса, соослы юрттэт сётыны но секыт аръёсыз пыр потыны ужпум пуктэмын вал. Пионеръёслэн улон-вылонзы, пӧртэм уж нуэмзы сярысь туала пиналъёс книгаосысь, музейёсысь гинэ тодыны быгато. Нош ог 25-30 ар талэсь азьвыл гинэ пионер организация нылпиосты валтӥсь кужым вал. Пиналъёсын ужанлы, соосты визьнодан-дышетонлы бадӟым саклык висъяськылӥз. Нылпиослэн со вакытэ улонзы визылаз шуыны луоз. Атыкай музъемез гажаны, умой дышетскыны но ужаны, бадӟымъёслэсь кылзӥськыны, пичиослы адӟем карымон луыны. Сыӵе присяга сёто вал пионере пырисьёс. Нош пионер француз кылысь асэстэмын, со валэктэ азьмынӥсь, азьветлӥсь луэмез. Соин ик пионер луон — со туннэ нуналэ но данлык. Гужем каникулъёссэс элькунысьтымы 120 сюрслэсь трос нылпиос лагерьёсын ортчытозы. Карсьӧр лагерьёсын туэ одӥг смена 15-18 нунал кыстӥськоз. Азьло аръёсын ӵошатыса, со быдэс арнялы вичи. Шутэтскон сменаез вакчиятыса, путёвкалэн дуныз кулэсме. Озьы ик воштӥськонъёслы луыса, туэ лагерьёсын куинь интые ньыль смена радъяны чакламын. Ваньмон дырзэс лагерьёсын ортчытыны быгатозы Алнашысь 3 сюрс пала пиналъёс но. Со понна ёрослы элькун бюджетысь 2 миллион 400 сюрс манет уксё висъямын. Ӝынызлэсь тросэз пиналъёс гужем школа лагерьёсын шутэтскозы. Ещё и круглосуточного пребывания лагерьёс, кӧня ке, блокпост, шуом, значит, пришкольный лагерьёс вань. И соос тоже оплачиваемый, соос тоже сюдозы нылпиосыз, заняты возёзы. Ну и со сяна ещё сводный лагерьёс. 1600 нылпи сводный лагерьёсын тоже под наблюдением, заинтересованы возёзы отын шутэтскыны, но уже без питания. Пётр Захаровлэн пьесаезъя «Эбга» драма выльысь берыктӥське удмурт сцена вылэ, но таяз радэ мукет нимын — «Чупчи крезь». Удмурт йӧскалык театрлэсь выль ужзэ учкисьёс туннэ ини дунъяны быгатозы. Нимыныз ӵош воштӥське пьесалэн валтӥсь малпанэз но: возьматыны удмуртъёслэсь тӧролыксэс ӝутон мылкыдзэс. Эпической драмалэн бадӟым кайгу вайись мугез — кык вашкала выжыослэн ог-огзэс валантэмзы, сямъёссылэн пӧртэмлыксы. Соос ик люкето Донды батырлы ваткаосты но калмезъёсты огазеяны. Репетицие вуылӥз Светлана Кибардина. Лыкай татчы, эксэй, лыкай. Тон мынӥз, калмез эксэй, мылэм. Ворекъяны кулэ тон ми вӧзын. Кыдёке адӟись эксэй Донды батыр малпа калмезъёсты но ваткаосты одӥг тӧролыке огазеяны. Со понна со аслаз покчи пиезлы, Зуйлы, кышно вайиз калмезъёслэсь вуоно тӧрозэс — Эбгаез. Дондылэн малпамезъя, азьланяз Эбгалэн но Зуйлэн пизы кык калыкез огазеясь тӧро луысал. Но та малпанлы улонэ пыӵаны кылдымтэ. Донды батыр и Зуй — соос одӥг идеен уло, но соос пӧртэм сюрестӥ мыно. Донды со бадӟым политический, шуом, машина. Со ваньзэ лёгаса мынэ. Со ваньзэ лёга. А Зуй со вакытэ ик со чакласа, котькуд традициез кельтыса, гожъяса, со ваньзэ сое кельтыны турттэ. Спектакль политика вылэ гинэ уг инъяськы. Татын авторлэн но режиссёрлэн возьматэмзы потӥз калыкмылэсь эрико, шудо улон вакытъёссэ но. Милям тазьы адӟеме потӥз: удмуртъёс самой визьмоосыз вал, самой умой суредаськисьёсыз. Одӥг пол но соос кутэн ӧз ветлэ. Соку, со аръёсы со туж бай улӥзы удмуртъёс. Нимо-дано артистъёсын ӵош спектакльын шудо егитъёсыз но. Наташа Бурановалы оскизы Эбгалэсь образзэ усьтыны. Секытэз вашкала даур шуыса, туж секыт сое валаны, тодыны, ӝыт материал, и сыӵе ке психология, туннэ нунал психология, вашка психология не сходится. Ну, кышнолэн. Нырысь премьера чакламын 19-тӥ куартолэзе. Учкисьёслы шудӥсьёс берыктӥськыны вашкала дауръёсы, артистъёсын ӵош ортчыны калыкмылэсь ӝутскон но со дыръя ик куашкан вакытъёссэ. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.